Shalom. Salama' melambi' lako kita sola nasang. Salama' sitammu lan Renungan Harian Toraya, allo Senin, tanggal 7 bulan Juli tahun 2025. Makurre sumanga'ki belanna pa'kamasena sia pa'kaboro'na Puang Matua, anta ma'din dibenpa attu lan te melambi' totemo, untanda bilangi tu mintu' pa'kamasena sia pa'kaboro'na Puang Matua lako kale simisa'ta. Dolo dio mai la pasakka'ki kaleta la undangkaran pangkarangan lan te allo iate, maikomi anta ala sangattu tempo umbungkaranni ondong pira' la unnannunganni tu kada katongananna Puang To Tumampata lan mai Sura' Madatunna. Tu mangka dipilei lan mai Pa'pudian pasal 6, angka ma'pempissan sae lako angka ma'pessangpulo misa'. Apa dolo jomai to, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase lan nesungan kapayunganna suruga, tu Puang tontong kisa'bu Ambe' ma'tete lan Yesu Kristu. Lan melambi' totemo, o Puang, rampokan mati' olo mala'bi'mi, untanda bilangi tu mintu' pa'kamase sia pa'kaboro'mi, tu tontong bangmi papayan lan allo simisa'ki. Kurre sumanga', o Puang, tu sangattu tempo minanta'kanni lan kapalayoanki sangbongi lendu'na. Na lan te melambi' totemo, Puang, ma'dinkan mipamillik situru' kale matoto'. La ulolangan katuoanki lan te allo iate, o Puang, apa dolo jomai to mamali'kan la umbasai ondong pira' la unnannunganni tu kadammi lan mai Sura' Madatummi. Apa dolo jomai to, Puang, marannukan dikua denno upa' na iatu Penaa Sallo'mi la tontong mengkarang lan lu penaa simisa'ki. Na iate kadammi kibasa sia kinannungan, o Puang, ma'din la unnala katanan lan lu penaa simisa'ki. Mendadi sulo sia balo', tu la tontong kitoe manda' lan lu mintu' tengka ke'de'ki. Iamoto, o Puang, ma'kada-kadamokomi, belanna sakka' sadiamokan la umbasai sia la unnannungan kadammi. Lan sanganna Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Pa'pudian pasal 6, angka ma'pempissan sae lako angka ma'pessangpulo misa'. Kadanna Puang Matua ma'kada susite. Passambayang ke nareke'ki' kasanggangan la ungka'tu sunga'. Lu lakona pangala sengo, dipasiala oni katapi, diala madiong. Pa'pudianna Daud. O Puang, da' miukungna' kasengkeammi, sia da' mipa'di'ina' kamaredekammi. Katuru-turuina', o Puang, belanna longse'na'. Pamatanana', o Puang, belanna mintu' bukungku paruninin. Lendu' tirambanna tu penaangku. Iatu kamunna, o Puang, sangapapokomi? Sulekomi, o Puang, rampananni tu deatangku, karimmannina' tete dio kamasokanammi. Belanna lan te kamatean, tae'mo kapengkilalan lako kalemi. Sia lan lino to mate mindapa tu la umpudikomi? Mata'ka' tonganmo sumarro, bongi-bongi umpennampa'na' wai matangku. Umpontilantangi tang marangaku. Malanmo tu matangku napobua' karossoan inaa, sia tang tibida' natumang mintu' walingku. Mallaimokomi dio mai kaleku, e mintu' to umpogau' kakadakean, belanna naperangimo Puang tu tangi'ku. Naperangimo Puang tu pa'palakungku, sia la natarima tu passambayangku. Mintu'na walingku la masiri' sia lendu' tirambanna, tau iato mai ta'pa la sule leko' situang kamasirisan. Amin. Naperangi Puang. Tuhan telah mendengarkan. Nakua kada to kinaa, iate katuoan nang sisonda situka' mempayan lan katuoanta. Tae' tau masannang tarru', sia tae' tau masussa tarru'. Tongan dukamo tu kadanna to manarang nakua, losong ia budanna tu passambayangan dio lu banua pa'dampian na dio to' banuanta. Losong duka ia passambayangan ke masussaki' na ia ke masannangki'. Nang manduki' mentireke' umpalaku kamamaseanna Puang, ke lanki' kamalamman batang kale sia kamasussan lino. Susi duka tu tu natingayo Daud, kumua marassan lan kamasussan. Iatu kamasussan natingayo, belanna da'dua sulapa'. Bunga'na, belanna nalambi' kamalamman batang kale. Pamatanana', o Puang, belanna mintu' bukungku parondon, angka ma'pentallun. Ma'penduanna, belanna nanannung tu dosa kasalan tu napogau' lan attu pura lendu'. Massambayangmi umpalaku kamarimmanan sia pa'tunduan dio mai Puang Matua. Nakuami ma'kada, katuru-turuina', o Puang, pamatanana', o Puang, rampananna', o Puang. Napatongan Daud kumua Puang umperangii sia untanan talingai tu mintu' passambayanganna. Iamo narampo umbasarro sia palakunna lako Puang. Natole-tole Daud umpokadai kumua, naperangiimo Puang tu tangi'na. Naperangiimo Puang tu palakunna. Natarima Puang tu passambayanganku, angka ma'pengkasera sae lako ma'pessangpulona. Iatu Puang masokan sia tontong umperangii taunna, tu rampo massambayang sia umpassare katuoan lako kalena. Iake nalambi'ki' tu kamasussan, tang rapa'mi penaanta, sia pussakmi tu tangnga'ta. Ma'rupa-rupa passabaran umpabu'tu kamasussan. La ka'tuan sunga', la dipatobang dikollong, kamalamman batang kale, sia passabaran senga'. Apa dipatonganmo kumua Puang Matua tontong umperangii ke rampoki' massambayang lako kalena. Maikomi tatontong massambayang lako Puang. Amin. Ta massambayang. O Puang, Ambe' mamase lan bambana suruga, Puang kitangngara tuka' kimanta lu langngan lan lu mintu' agan katuoangki. Melambi' itu temo te o Puang, rampokanni tukku dio olomi, untanda bilangngi tu mintu' pa'kamasemi sia pa'kaboro'mi, tu tontong bang mipapayan lako kale simisa'ki. Kurre sumanga' o Puang, tu sangattu tempo minii umbengkanni. Angki ma'din la umbasai sia unnannunganni tu kada katonganan lan mai sura' madatummi. Kirannuan o Puang dikua na iate kadammi, ma'din la unnala katanan lan lu penaa simisa'ki. La mendadi pentoean matoto'ki, lan lu mintu'na tengka ke'de'ki. Na totemo te o Puang, sadiakan la unnangkaranni tu mintu' pengkarangan tu mangka mipatagerankan. Apa marannukan o Puang, dikua na kamu tontong la urrondongkanni lan lu mintu' pengkaranganki. Kamu la undolanankanni, kamu la umpasitoyangankanni dio mai mintu' bala' kasanggangan. Dikua denno upa', anna mintu' tu pengkarangan la kikarang lan te allo iate, ma'din la dadi situru' lalan pa'poraiammi. Massambayangkan mati' olomi, o Puang, sisola taummi tu lan lu kamalamman batang kale. Kisorong tama lisu pala'mi, o Puang, dikua anna kamu tu la tontong la umpassakkei. Anna ma'din sule matoto', na sangammi tontong la kipudi sia kipakala'bi'. Kipassambayangan tu lu taummi tu lan lu agan kamasussan. Kamu kirannuan, o Puang, kumua tontongkomi silalan solanni. Tontongkomi la umpamatanai. Anna tontong katappa'i lan lu allo katuoanna. Kumua inang kamu ri, o Puang, tu oto'na pa'pakatana sundun tu sipatu la dipudi sia la dipangke. Pengkarangan lan banua kabusungammi inde' jemaat Lahai Roi, o Puang, tontong kisorongan dikua denno upa', anna ma'din la dadi mendadi inan manaman. La kinii umpenombai sia umpakala'bi' tu sanga madatummi. Mintu'na apa tu kiangga' la kikarang lan te allo iate, o Puang, kisorongan tama lisu pala'mi, dikua anna ma'din la dadi situru' lalan pa'poraiammi. Iamote tu passambayangki, o Puang. Pangandoki lu lako olo mala'bi'mi, o Puang. Tarimami, o Puang, belanna massambayangkanni ma'tete lan Yesu Kristus, Puang pela'ba kasalangki. Amin. Padamo malambe'na renungan harian Toraya lan te allo iate. Lu dio mai jemaat Lahai Roi Balikpapan, kikua denno upa' anta tontong masakke, marudindin sola nasang, na Puang mora tontong umpassakkeki' lan lu mintu' tengka ke'de'ta. Amin.